Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Berapa ribu kawe kamu ni? Kamu dirawat nian, eh. Sernanon. Mupuk cabi ni, Pak. Sayang na, yang anu, madak tu. Oh, mahal cabi ni. Murah. Ini na, guys, nanam cabi di tengah kebun kopi. Nah, guys. Di atasnya ada pohon kopi, guys. Kawan, lanjut tek, Yan. Aja songkok. Sayangnya, namanya musim corona ni laju regenya macet gale, ya, neh. Alangkah kebun kawan, ya. Yang terawat no. Aku ngibal-ngibal be. Nah, guys. Cabi, guys. Cabi setan. Nah, pemirsa, panen cabi setan di kebun kopi. Mantap kan, pemirsa? Mana ini, guys? Lah ya, neh, ini ya, neh. Cabi setan di bawah, kan. Ya, bang, masuk ke. Masih termasuk buat ini juga. Kaba yang budak ya, neh. Anu, kaba yang budak, anu. Oh, ini memang sembahyang lah dia. Langsung. Ciri khasnya di kebun ada salah satu, ya. Berapa kali mutigh saya, Yan? Enam kali. Ada, ada. Ai, mantap. Aku udah tahu kebun ini. Kebun ini arong betai gak ko malam. Kalau kamu mutigh kelek, aku nak mbuat anu yang videonya di tengah sawah. Nama sedih kau, nama sedih. Panen cabi setan di kebun kopi. Mantap, guys. Anu, panas ada, eh. Anjam pulung nginak buah kau, anjam. Sayang. Anu, mana mahal nge cabi biasa? Mahal cabi setan. Lancar pula sinyal di sini, eh. Mantap nian di kebun sini. Iya, anu tanah nian. Nah, guys, ini peranti kelamuan. Berapa sekilo ini? Wah, dia ni. Awal nak cucung. Cucung lah banyak, anak. Kopi, duren. Tidak, yuk. Bapak tersambar aku deh, Pak, sebelum Bapak basuh. Ini, aku dah gawe anak kau tu sekarang. Aku dah tahu lah tu, no. Tak kena dulu, lah laju. Punya ada pun cabai biasanya. Ada dia bertiga batang tu. Jadi, masak pula dia. Apa dia nama apa tu ni? Tano ni, wah. Nama apa tu yang keluar, eh? Ai, dia, wah. Ai, titu lah di dalam bot ni. Anting kita naik yang lewat tu ada 3 jam. Bebek kamu tu, oi. Oh, ya, wah, ayo. Di tadi, alam nak, ya. Di tadi. Mau mana kita tu, oi? Tidak.